Ik heff jo ok anners nix to doon, as hier den helen Dag to putzen. Nee, putzen mutt ik so wat vun Bodden. Oh, moin. Jo, deit mi leed, dat ik so an't Motzen bün, man dor sünd ok de Reinigungsmiddelherstellers an schuld. Weetst du, ik bün nämlich jüst al mit dat drüdde Reinigungsmiddel för een un densülvigen Bodden togang. Dat eerst, dat weer fettlösend. Kunn doch mal ween, dat mi wat vun't Eten rünnerfullen is oder so. Un denn is fettlösend ganz goot. Un denn muss ik noch eens nehmen, dat maakt hygienisch rein un stinkt na Lavendel. Also, dat sik dat so'n Reinigungshersteller nich vörstellen kann, dat wenn ik putz, dat ok hygienisch rein warrn sall. Un fettlööst. Woso kriegt de dat nich tohoop hen? So, un nu, nu heff ik noch en Middel funnen. Dat is vun de Generol. Also över den Naam kunn ik mi jo al opregen, ne? As wenn ik för mien egen Putzmiddel för stramm stahn schall, ne? De Generol. Na, eendoont, tominnst is dat mit Repair-Effekt. Repair-Effekt, dat heet so veel as heel maken. Un dat weer jo ganz goot, denn mien Bodden, de hett hier wirklich also poor Macken. Un wenn so'n Middel vun de Generol dat also richtig wedder heel maken kunn, also schall mi mal verlangen, wat dat klappen deit. Goot weer dat jo. Heff ik mi dat doch dacht. Ik heff dat, wo seht ji dat? Dor, dor, dat is 'ne richtige Macke in'n Bodden. So, dor weer ik jüst mit den Repair-Effekt vun de Generol dorbi. Un? Dor is doch nix Repair. De Bodden is jüst so twei, as he dat tovör weer. Dat Middel döggt doch nix, höör mal. So, un nu heff ik jo glieks dat nächste Problem, ne? Ik will nu, dat dat achterna so richtig goot rüken deit. Dor gifft dat Frühlingsgeflüster. Also Frühling is jo wunnerbor, ne? Man Geflüster. Ik will doch nich, dat mien Bodden mi vullquatscht, höör mal. Snacken kann ik sülvst. Jo, denn hebbt se noch Alpenfrische un Bargfrühling. Ik heff nix gegen de Alpen, ik heff ok nix gegen de Bargen. Man wenn ik dat nu snuppern do, ne, denn will ik dor doch ok hen. Denn will ik doch rut an de Fröhjohrsluft, denn will ik verreisen, denn will ik mi dat doch mal eens ankieken. Ja, un dat dröfft wi nu nich. Wi schüllt doch nu to Huus blieven. Un överhaupt, ik bün Noordlicht un ok de Noorden is schöön. Un dor finnst du nämlich nix. Wo is denn uns Havenfrische oder de Diekduft? Wo is dat denn? Ik föhl mi dor meist en beten diskrimineert, dat wi so wat nich hebbt. Leve Lüüd vun de Generol, ji mööt naarbeiden.